Jêh ri Kôranh Brah gĭt, jêh ri kon nuyh gĭt đŏng. Mâm nau kon nuyh gĭt, mpôl phung chroh he êng, đah phung mâu chroh. Chroh đŏng, chroh đŏng jêh ri chroh mâu tĭng nau Brah Ndu ngơi, nau chroh đŏng tâm păng, nau rêh jêng păng gơnh jêh gơnh. Nar aơ păng rêh ueh. Jêh ri ôi taơ, rêh êng, ưt ma kônh tông păr. Kônh tông ri lah păng ăm tâm tâm si i nơr nê ma bơi săk păng. Nơr đŏng. Lah păng ăm tâm tâm si i gŭr nê, i tâm kơ si, kônh tông tŏk ke ri păng gŭr đŏng. Lah păng ăm tâm tâm si i rvanh, i tâm si lah he sa, i hon se thon rvanh. Păng kơt rvanh đŏng. Ri săk đŏng kônh tông ri. Ri jêng he phung chroh mâu jêng bơh nau. Ăn he jêng phung chroh. Rêh tĭng ƀơi nau Brah Ndu ngơi. Lah ôh he ƀư tĭng nâm he nơm ŭch. Nar aơ gâp tĭng ƀơi nau Kôranh Brah ŭch ngăn jêng nơm bu nau Brah Ndu ngơi. Jêh ri ôi taơ, Kôranh Brah bu ma. Nơm rêh tĭng nau Kôranh Brah ŭch, mâu khăch păng lah gâp jêng nơm chroh ngăn. He mâu dơi lah bu êng, gâp ay mâu geh nau chroh, lah may mâu geh nau chroh, lah Kôranh Brah gĭt. Nơm geh nau chroh, Kôranh Brah mâu lah kon nuyh he năl êng. Tu na gâp mor nây gâp tu bar tât, ma tu phung nau rêh gâp, bu năl êng he. Gâp hăn tâm chơp, hŏ dôl rêh ta Việt Nam. Păng ôp. Păng rêh Yuăn miền Trung, mpôl Huế. Păng jêng phung chroh lăm. Ri păng hăn tâm mâp ta gâp nê. Tu tu păng lah may phung chroh ma. Mâm may gĭt gâp jêng phung chroh? Gâp gĭt may jêng phung chroh. Gâp hê gâp hăl yơh jêng. Mâm may gĭt gâp jêng phung chroh? Tôi biết cháu là một người Cơ Đốc nhân, Thiên Chúa. Tại sao chú biết cháu là người Thiên Chúa? Chú nhìn mặt thì nhận ra cháu là một người Thiên Chúa. Gâp gŭ ta primi tâm ban nông, gâp hăn ta ri, gâp gŭ ta quán, păng hăn tu tu, may jêng mục sư mâu? Gâp hê gâp hăn nông, mâm may gĭt gâp jêng mục sư? Păng chăng a trôk, just God let me know you is pastor. Păng đah gâp mâu mâp đŏng tâm săk. Bu mâu geh đŏng bu giới thiệu may jêng mục sư. Păng lah may jêng Kôranh nơm nti. Mâu khăch he văng jêng tâm rkăng, mâu lah gâp jêng phung chroh. Jêng bu gĭt năl he. Lah Kôranh Brah gĭt năl he. Tâm nau rêh he, ôi mâu lah măng. Đah kon, đah sai, đah phung chroh, đah ndŭl mpôl. Mông ăn nar aơ ăn gâp nau he, ăn he gĭt mâm ƀư. Yor lah nau rêh jêng he nar aơ phung chroh rêh tĭng nau Brah Ndu ngơi, mâu nau ôh. Tín hữu sống theo lời Chúa không dễ đâu. Có nhiều người họ sống, tín hữu sống theo lời Chúa theo mắt mình. Geh ăp phung chroh nar aơ rêh tĭng nau Brah Ndu ngơi, ƀai nau he nơm uănh, nau he nơm saơ, nau he nơm ŭch, nar aơ he gơnh ngăn, bro. Nar aơ he gơnh ngăn nar ƀon. Jêng tâm khai bơh năp, tâm pơh bơh năp. Mhôm ôh jêng chuê, gâp mhôm lĕ jêng blao. Lah ƀon he jêng lơ, lah jêng blao. Lah he ƀon Việt Nam, lah jêng kar. Lah he ƀon Israel, đŏng jêng njroi. Jêng lăm bu nau he, i gơ, nar he ăn lăm. Nar jêng năp lĕ jêng blao, nar jêng năp lĕ jêng njroi, nar jêng năp lĕ jêng kar hŏ, hŏ gơ. He jêng bu he nar lăp gơ. Gưl ngoai. He uănh tâm dơ̆ng. Gưl ngoai a mâm ma nha lah, rêh tĭng nau Brah Ndu ngơi. He saơ trong 19. Aơ yơh jêng i saơ, i nau rêh mpôl phung chroh, mpôl i nau rêh jêng păng, i he gĭt năl. Mâu khăch bu như lah. Ma pay hơ lah ma chroh ma nô mê, ma chroh ay ơ. Bu ur ri, truh rđach chŏng. Pa nau ma chroh kon. Lah chroh kon ta pa ri, jêng lah lor păng ta jêng nô kri yong ai bu ur nê ŭch he, i pa ŭch kanh tông bu ur ri. Ma chroh ai, ai ôh ai, ma chroh may bắt nô he. I lah anh hả, i lah ai bắt ạ. Ai jêng lah ai, pa bu ur lah, anh chroh bap, ôh nô may. Anh chroh bap tông, hả? Anh chroh bap tông. Lah chroh, lah ai lah chroh kon, ri bi lah bu ur ri ma ŭch. I pa nau ri chroh kon pa. Ma chroh ai, ai chroh bap tông lah. Kê kơ tơ̆. Pa nau tông kơ ai chroh, i he ma gĭt, kơ he lah chal pa nau. Bơ nây jêng nơm bu nau ri jêng. I nau ri jêng he lah păng. Pal nau ri jêng nây tôch. Mâu ăn ră ăn hŭt ăn nô trong 19. He răk ndrel, nguay bar. Mâm nau Kôranh Brah lah, nguay bar. Hơi phung oh nô gâp rŏng, khân may gĭt jêh nau aơ, pô ri ăn ăp nơm gơnh iăt, bât ngơi, bât nuih. Mâm nau Kôranh Brah lah kơt nê, tâm nau Yuăn lah, hỡi anh em yêu dấu, anh em biết điều đó, người nào cũng phải mau nghe mà chậm nói, chậm giận. Nau Bunong lah, ơ phung oh nô gâp rŏng, khân may gĭt jêh nau. Pô ri, ăn ăp nơm gơnh iăt, bât ngơi, bât nuih. Lah ôh he nuih bu, gơnh i he lah păng. Lĕ nau ngơi bu, he iăt bât. Lôch nau ngơi bu jêh mi ma jêh ri bu bai ngơi, bu ngơi kơt ri. Lah bu jêh mi ngơi đŏng, bu bai ngơi đŏng, bu wa ngơi đŏng, ngơi tâm mâm bu. Nau ngơi nây ma jêng nau. Nau ri jêng ăp tơ̆ nơm nti, Kôranh nơm nti vay nti. I dôl mông i tâm ngơi ur sai. Bu nti nây dôl mông i ri jêng ur sai ta bôk nây. Ta bôk nây jêng bu. Ur ngơi sai iăt. Sai ngơi ur iăt. Ta bôk i gŭ ndrel, ta bôk. Tât du paka đŏng, 5 khay, 6 khay, 1 năm. Ur ngơi. Jêh ma bơ. Ur ngơi, jêh ri ur ngơi êng. Sai ngơi, sai ngơi êng yorlah bar hê khân păng mâu tâm iăt. Ngơi gay ma ngơi di ur re, jêh ri sai gay ma ngơi di sai pa jêng lah. Gơnh iăt ta, jêng du huê ngơi, du huê iăt. Jêh ri bar hê khân păng tơ lah 5 khay mâu lah tât 1 năm bê ngơi. Mâu geh di iăt, kanŏng ur păng ngơi êng dơm jêh. I sai ngơi êng dơm jêh. Mâu geh di iăt. Tât đŏng 5 khay, 6 khay mâu lah tât 2 năm bê ngơi ma bơ. Ur ngơi sai ngơi jêng lĕ rngôch ƀon lan tăng dơi. Trước đây chỉ là vợ nói chồng nghe, rồi chồng nói vợ nghe, rồi sau đó vợ nói, chồng nói, chỉ hai người nghe. Rồi sau đó nữa, khi mà sống với nhau 5 năm, 6 năm, vợ chồng nói cả làng đều nghe. Mâm ri bang nau ri. Yorlah nê tâm ăp nar jêh tâm ngơi ning kri jêng lah lĕ rngôch ur sai ngơi jêh ri lĕ rngôch ƀon lan gĭt kơt nê dơm ur sai bu tâm i rel ning jêh mê. Mâu geh nau ueh mê ri jêng lah yorlah i he lah păng mâu tâm iăt. He lah du huê ngơi, du huê iăt. Ri dâng nau i Kôranh Brah lah. Gơnh iăt, bât ngơi, bât nuih. Lah ngơi bu ê hŏ lôch, jêh ri he ngơi nô. Ma bơ, jêng nơh geh nau jêh nuih. Ri tâm nau Brah Ndu ngơi nti aơ jêng he saơ mpôl nau rêh jêng du huê phung chroh, rêh tĭng nau Brah Ndu ngơi, mrô nguay păng gơnh tâm iăt. Mpôl tâm nau rêh jêng mpôl phung chroh i tĭng bai nau Brah Ndu ngơi nti. Mrô nguay nau rêh jêng mpôl phung chroh nây păng gơnh tâm iăt nau. Gơnh tâm tâu bơ. Gơnh jêh ri lah lĕ nau tâm mbơh ngơi nây. I ur ngơi sai iăt tâm dơp. Tâm vơt nau ngơi. Mâu geh tâm jêng. Lah bu nơh lah nê. Pơk du huê. Pơk du huê. Mâm păng jêng? Hôm ji. Lah hôm ngai a. Lah ri mâu ngai. Di mâu lah ri, lah ngai đŏng. Ăn thầy, lah siu sau, lah ba du ri, ba ri, mâu sau trau. Hôm ngai a. Kơ phuai ai lah, ji ri, ji lah ri. Ji nô bu geh nau. Lah ri kơ hôm ngai a. Păng kơ tê lah rŭn ji ri, bơ̆t ya, bơ̆t ya, lah rŭn ji. Lah măng kleh tơtong ji, măng kleh gơm ji. Nây yơ̆ bu lah, lah hôm ngai, gâp hôm. Găl jêh, ăn hên jrông dŭm nây. Jêh ri mâp ŭch ngai lơ jêh ri, tĭng he ngai mrơi, gâp hôm nau nê, gâp sau jêh nau jêh nê lah ngai, lah hôm ngai nê mâu băch. Đŏng ma nau lah, đŏng ma sâu. Chê. Lơ ta hả? Đŏng ma đeh. Geh dôi. Đŏng ma kôi. Ta ti. Đŏng ma sang ni. Ji dul. Ji dul nau ta mâu. Gŭ tâm jê jat ning gơm ji. He nau ri sing. He tâm ban nông nau mbơh ngai he. Mbiăt păng ơ mâu geh ti. Ti ma kư ma kra. Tâm ban nông jang mâu đeh. Mâu geh tâm. Đeh ueh, ăt tâm jat đŏng, đeh jơh, ăt tâm jat đŏng. Ri nơm bu jat he ăn he blau ngơi tâm jat. He ngên ngên, ngơi blau tâm jat. Lah lôch he, lah ngơi mâu blau tâm jat, păng luh nau ji nuih. Nau ngơi mâu tâm jat, păng luh nau tâm jre. Ngơi mâu tâm jat, păng luh nau ueh rŭng răng. Ri he njrăng, nê yơh jêng nau rih, mpôl phung chroh rih, bai nau Brah Ngai, he rih, gơnh, tâm jat. Nê yơh jêng nau hay hŏ, trong kơ jêh lah hŏ. He rah ndrel ngoai ba. Ri yơh jêng ma nau, ma yorlah nau ji nuih kon bunuyh mâu tâm di đah nau sŏng Brah Ndu ôh. Ri nau Kôranh Brah lah, nau nuih khân may. Lah ôh ăn tât nhăp nar. Ma phi ri băk nau nê. Nau nuih khân may lah ăn ôh tât nhăp nar. Ti đŏng nar ê nhăp mâu lah. Mâm ƀư, nau ri jêng he. Nau ri jêng nau nuih he lah ôh tât khĭt. Ê lăp nhăp nar đah lah nau jrôm ji. Ôi ta tâm mâp rê, mâu rê ôh ji nuih nar aơ. Gâp nuih du nar măng kăn pa nê mâu kơ sông kơ sa. Ê jên ê jăp bơnăp, jăp bơnăp. Ê drăp kăp, drăp sa bơnăp. Mâu kơ sa. Chiên ta pek bơnăp, chiên ta piar bơnăp, mpeh ngih bơnăp, tho doh ngan bơnăp, kăn ai mâu lah ƀư bri. Pônh gâp mâu gâp pônh kơ mê. Nuih ngăn. Pre ê gơh ê đơh, lah sa ur nuih nê sa lŭk blao ê gơh, ê kiet duh ta tra bơnăp, mân đơ sa ơ ê, kiet sơk, kiet tâm ơ, kiet lah cà phê, kiet tâm ơ, ê pônh, lah ti he, nho rup roi mông pa. Lah nuih đŏng lơ̆ng i sa pa khơi, i sa pa ăt thon doh thon ngan, mpeh ngih mâu vâl. Nă, lah tê ur pa lơ̆ng hăm măt nă. I khơi, i đăk ngăn tâm doh tâm gah. I ur pa i sân i lah nuih đŏng. Ăn biăp trao bơnăp mâu sa. Ri kơ sa siu bao. I sân i nuih yơh tâm trao. I sân i nuih. I ri du nar mâu ơ tak wah ya. Yơ̆ng nau Kôranh Brah lah ăn nuih tât nhăp nar.